Амыр-менди, мен ам база ада-өгбемден, ада-иемден ынчаар ана салгал салгаар болза, арыг тываның оглу-дур мен. Бурун шагдан тура черле ынчаар ана углап-шиглеп чоруурумга, бодум өгбелеримниң-даа, иемниң-даа талазындан арыг тыва деп бодумну ынчаар сананып чоруур мен. Ынчангаштың черле бо бистер, тыва чон, черле келир үевисти бичии серемнелдиг, бичии бодамчалыг боданыр болза, ындыг үе келген. Чүге дээрге ам бо долгандыр-дескиндир байлак, бурунгу өгбелеривистиң арттырып каан чараш оран-делегейин, октаргайын, чер-чуртун, ыдыктыг, бо-даа болза ыдыктыг суг баштары, чараш черлеривисти ээлеп арттырарын кызып боданыр болза эки-дир ийин. Чижээлээрге, ам бистер сөөлгү үеде тываларны, эртем-билиглиг-даа, эрге-дужаалдыг-даа, акша-көпеектиг, шыдалдыг-даа кижилерни көрүп чоруурга, тыва өгбелериниң чаңчылдарын, бодунуң бурунгу «Мен кым мен?» деп чүвени шоолуг сайгарбайн чоруур болуп турар ийин. Ам бо кижилер колдуу-ла бо шажынче хөлүн эрттир көрүп алган, ындыг бодалдыг апарган. Чаңчыл дээрге традиция дээр. Кандыг-даа чоннарда традиция деп чүвең эң күштүг кол болуп турар. Чүге дээрге чаңчыл деп чүвеңниң кандыг-даа чоннарда, чижээлээрге, доо японнар-даа бар-дыр, доо делегейде кандыг-даа кижилер сайзыраңгай чурттарны эскерип, төөгүзүн сайгарып чоруурга, колдуу боттарының чаңчылы-биле колдуу сайзырап чоруур болуп турар. Чүге дээрге ол чонга эптиг болуп турар. Чижээлээрге, тываларның бурун шагда чаңчылы дээрге муң-муң чылдар иштинде чаңчыл эдергештиң, бо хүнде бистер бо дыл-домаавысты, төөгүвүстү, бо хам-даа чаңчылдарда, ол бо оран-делегейивиске чалбарып турар чүвевис дээрге, бо хүнде херек кырында делегейде бо кижилерниң, даштыкы-даа күрүнелерниң ол черже көрнүп турары кончуг уткалыг болуп турар. Хөй кезиинде кижилерге, кижилер аайында кижилерге чүдүп өөренип бар чыдар болуп турар. Тывалар муң-муң чылдар иштинде кижиге чүдүп чорбаан улус-тур. «Дээр адам, чер ием, мен бойдустуң төлү мен» деп боттарын ынчаар чүл алдынып, ынчангаш үлегер домактарының колдуунда мал-маганы-биле бойдусту колдуу деңнеп көрүп турган болуп турар. Ол чери дээрге дыка чараш болуп турар ийин. Бо хүнде бистер, бо хүнде ийе, ана ам чурттар аңгыланып, өскерлип, канчап-даа чоруур болза-даа, сайзыраңгай-даа күрүнелер, дөмей-ле ол улустарның үнген дөзү дээрге бурунгу өгбелериниң ол өзээнинден даянып алгаш, ол черин кылып тургаш, экижидип алган ындыг күрүнелерни сайзыраңгай күрүнелер дээр. А бир-ле күрүнени өттүнүп, бир-ле кижини өттүнүп, бир-ле кижиниң соондан халып турган, халып чоруур кижилер дээрге-ле ам, бис ам мындыг байдалче кирип бар чыдар бис-тир ийин, колдуу-ла. Ам бистер хөлүн эрттир бо хүнде чаңчыл биле чүдүлгени чаңгыс деп бодап турар-дыр бис. Чаңчыл биле чүдүлге аңгы болуп турар. Чүдүлге дээрге кижилерниң чогаадып каар, кижилер ону, кажар кижилер чогаадыр болуп турар ийин. Чүге дээрге чонну канчаар эвилелдеп аар, чонну канчап аар, оон өскээртен өске чүдүлге келгеш, бо улустуң ол чаңчылдарын баскаш, чоорту ол черин ынчаар өскертип болур ийин, ол кижилерниң хөөннерин. Ам өске хөөннерден тыва кижилерниң ана шын бодунуң туруштуг хөөнү чок болуп турар. Шупту чайгылчак. Доо кым канчаар, ынаар шурай бээр, ындыг туруш чок, чүге дээрге бодунуң төөгүзүн билбес, төөреп чоруур болуп турар. Ам ынчангаштың бо бистер, тыва чон, эки хире боданмас болза, бис ындыг айыылдыг байдалда кээр-дир бис. Орус чон кээрде база ындыг кызыл тукту эккелген. Оон ол үеде ам бистер Ленинни кол кылып алгаш, бистерниң чаш ажы-төлүвүстү база чүгле ол улустуң аайында турган бис. Ам ол черден чүгле уштунуп келгештиң, 90 чылда бажывыс көдүрлүп, мынчап кээривиске, база-ла ол Далай-ламаны эккелгеш, бистерни база-ла ол системаже, ол ажы-төлүвүстү ынаар суккан. Ам бо хүнде база-ла ол улустуң, ол улус башкызы бажывысты төөредип алган, ол улустуң аайынче кирип алган, чүү-даа, канчаар-даа төрүттүнген чаш ажы-төлүвүстү ол улуска аппарар, ол улуска ат-сывын ададыр, ол улустуң аайынче кирип, ам кончуг-ла ыдыктыг, бо ындыг чер, суг баштары, ыдыктыг черлеривисте бо ыяш-даш, хамык черлерни база шуут бо чүдередип, бо хамык пөс-пас баглап, үенеп туруп берген. А бистер шаанда тыва кижи келгеш, суг бажынга келгеш, сүдүн чажып, чеминиң дээжизин саң салгаштың чалбарып каар болган. Ам бо хүнде шупту бистиң бурунгу өгбелеривистиң чараш чаңчылдарын доон келген улустарныы кылдыр ынчаар хуужудуп эгелээни дээрге дыка хомуданчыг болуп турар. Чижээлээрге, Шагаа дээрге тываларның бурун шагдан тура көшкүн кижилерниң малын соп, күзүн семис турда малын соп алгаштың, оон чазын «бо эки кышты, хүр кышты аштым» дээштиң чажыын чажып, саң салып, чалбарыыр черлеривисти ам шупту тибеттерниң, индийлерниң, доо кыдаттарның деп эгелээн. Ам чүү-даа, канчаар-даа ол улустар билир. Ам ол чүл дээрге хамаарылгалыг кижилер апарган бис аан. Ана чүү-даа, чижээ, дарга-даа кижи, бай-даа кижи, ядыы-даа кижи, кандыг-даа кижи, ана хамаарылгалыг чуртталгаже кирер дээрге-ле бистерниң ам угаан-медереливис ындыг дидим эвес, кортук ындыг шинчиже кирип, кул шинчиже кирип бар чыдар чүл. Дискек кырынга олургаш, доо бир кижиге, өскээртен келген кижиге дискек кырынга олуруп бээр, ол кижиге тейле деп сөс. Ам тыва кижи чалбарып чораан. «Дээр адам, чер ием, мен бойдустуң төлү мен» деп чалбарыын кылып чорааш, чажыын чажып чалбарып чораан дээр деп. Ол чалбарыг дээрге ана бойдуска хамаарылгазы аан. Бо чүдүлге дээрге маңаа келген черден чүдүлге дээр. Ол кижиниң, кижилер-ле кижиниң аайынче кирип алгаш, ол кижилерни кайгап алгаш олурарга, эки болуп берген. Ам ооң ачызы-биле караавыс ажыттынган, мындыг-мындыг деп хөй-ле бо улусту дыңнаарыңга, ындыг-ла черде чугаалап чоруур. Ындыг эвес, бистиң тывалар дээрге мерген угаанныг, бистиң өгбелеривис кончуг шыырак чораан. Ол чүдүлгелер кижилерниң чогаадып каан чүвелери. Ол чүвелерге чаңгыс аай аппарган, чүгле аттарын өскертип алган. Бо коммунизм үезинде чүл Ленин бурган апарган болган. Ам ынчап бээрге, ам ана бистер ана-ла бир кижилерге чүдүп халчыр болза, бистер келир үевисти чидирип ап болур бис. Ам чаңгыс маңаа келген кижилерге дыка белен болуп берген ийин. Бистерниң ындыг чымчак, улус аайынче чайгылчак, ындыг туруш чок болурувусту улустар ону ажыглап өөренген. Бистер херек кырында боттар-боттарывысты кедежип алган, боттар-боттарывысты базып алган. Доо кижи байыды, доо кижи деп. Тыва кижи дээрге дөмей-ле тыва, кээргенчиг кижини боду ышкаш тыва кижи. Кандыг-даа ол кижини куду баспайн, ол кижини деткип, бо кижи, ийе, чүзү-ле-даа байзын, ийе, ханам, ынчалза-даа ол тыва кижи. Ол тыва кижи байып чоруурга, тыва кижиге эки шээ, дөмей-ле тыва кижи. Чамдык улуска ындыг чүвелерге чүге чортуң, мындыг-мындыг дээштиң, мындыг чүве ындыг сагындырар бе, чүве чугаалаарга база ындыг болур. «Сеңээ кандыг хамаан чүвел?» дээр. Чүге дээрге хамаан деп сөстүң утказы ындыг болуп берген ийин. Хамаарылгалыг боор. Чүге дээрге тыва кижи тыва кижиге хамаарылгалыг болуп турар ийин. Ол кижи дайын-чаа, хамык чүве болган болза, маңаа бертик-бежел апарган, ынчап барган чыдар болза, тыва кижи тыва кижиге дузалажыр. Тыва кижи холун сунуп кээр. Тыва кижи ооң экиге экини ыңай күзээр. Лама кижи дээрге шын ёзузунда болза, ол кижиге акша-көпеек чүү-даа херек чок. Анаа бо шын орукче улусту шын деп чүвеже баштап эдертир боор-ла чүве. Ам бо шагда бо кижилерниң оюнундан чүү, хонук-ханыкче, хамык чүвеже киришкен, доо кижи ажаан, хонук кылган, бо акша-көпеек мында-мында чыгган, ам шупту кончуг шыырак машиналар мунган саадап бээр-дир. Ам оон ара-аразында бактажып, шуут ындыг хоп-нүгүл кылып, ам бо кижилерни, бо чон, бөдүүн чон аразында чоруур кижи-дир мен ам. Ийе, мен шыдалдыг-даа эвес мен, дыка шыырак ындыг акша-көпеектиг-даа эвес мен, доо алдар-аттыг-даа, доо ындыг-мындыг садыг, магазинниг, акша-көпеектиг дарга, дүжүмет ындыг шыырак-даа эвес мен. Анаа бөдүүн чон аразында кижи көрүп чоруурга, бөдүүн улустан, хөөкүйлерден, анаа ол улустан ынча алган, ол мынаар бар, мынаар чор-ла, бо мындыг көс балдан, доо мынчал деп, анаа ол кижилерни канчап ынчап кежирер. Бөдүүн чон база мелегей эвес болдур ийин, шупту чүвени көрүп чоруур, шупту чүвени эскерип чоруур. Чүге дээрге бөдүүн чоннуң аразынга олургаш, шупту чүвени көрүңер, шупту чүве көстүп турар боор. Ол дээрге муң-муң чылдар иштинде боттарының мал кадарарын, мал кажан төрүүр чүве дээрин, бистиң ажы-төлдү канчаар кижизидерин, канчаар кудалажырын, канчаар чүве дээрин, кайы үеде кандыг ёзу, канчаар уругну айтырарын, шупту ол дээрге бистиң өгбелеривистиң чаңчылдары шээ, муң-муң чылдар иштинде келген. Ам бо улус ындыг хөй чүве өөренип алгаш, чедип келгеш, бо улуста өөредиг-дир бис, өөредиг-дир, өөредиг-дир дээрге, аза хөктүг-ден. Ол чүү өөредип турар улузул чогум ам? Ам херек кырында ол өөредигниң дөзүн канчап бо черле бе, бистиң шын бо тыва чон боданып алгаштың, бо чүнү өөредип турар улузул? Чүге ындыг өске кижилерни кол кылып алгаш, доо өскээртен келген кижилерни, ол кижилерге чүдүңер, ол кижилер кончуг дээрге, ам бистер кымнар апаар бис ам, анаа хөктүг шээ. Ам анаа бо хүнде бодап көрүңер даан, ол кижилерни кол, ол улустуң, өске улустуң тугун туткан, ол кижилерни кол кижилер кылып алган, доон кайыын-даа кандыг-даа тоянчы, кандыг-даа кижи кээрге, ол кижилерге чүдүп халышкан, ол улуска тейлээн, ол улустар ам чогум кымнар чүвел, анаа херек кырында? Ам ат-сыпты адаарда суг көрүңер даан, анаа бистер тываларның чараш аттары бар шээ, бурунгу чараш аттары: Эрес, Кайгал, Шыдамык, Кайгал-оол, Сыдым-оол, кандыг-оол, кандыг-даа бар шээ. Ам албан мында өске сөөк аттар адап бээрге, анаа кижиге хомуданчыг шээ. Ол улустуң ады шээ. Бис доо аттарны бактавайн тур бис, ол улустуң аттары шээ. Ол чурттуң, ол улустуң. Ам орус чон чедип кээрге, шупту Вася, Иван, Серёжа, доо шупту ындыг аттарлыг-дыр бис. Ам эскерип көрүңер даан, бо телевизор, хамык чүведе кандыг-даа тыва кижиниң чүве-ле аңаа көстүп бээрге, ады азы тибет, ол долузу-биле ооң ады тыва эвес. Ам сөөлүнде шуут чүгле фамилиялар артып турар. Монгуш болза Монгуш, Сарыглар болза Сарыглар, Түлүш болза Түлүш. Ам артканы шуут бир чартыы тибет, бир чартыы орус. Кандыг-ович, мындыг-ович. Чүгле ол улустуң тугун тутпайн, тыва кижи-дир мен, тыва чаңчылдарны, бо мындыг чораан улус-тур бис дээш, бо бистерниң шын хөөнүвүстү тып алыр. Бо дарга кижи маңаа чедип келгеш, өскээртен келген кижи маңаа даргалаарда база бистиң хөөнүвүстү, бо кижи мындыг кижи-дир деп. Эмчи-даа кижи орус чуртунга өөренгеш, чедип келгеш, бистер эътчи чон-дур бис. Бистиң чемивисти бо доо өске улустуң чеми-биле деңневейн, бо агаарывыс 40 градус соок, 40 градус изиг. Бистер эътчи чон-дур бис. Мындыг, бурунгу шагда мындыг-мындыг чораан улус-тур бис дээштиң, бис ол чемивис, мындыг чүвелерже көөр болзувусса эки-дир. Доо ол өске улустуң адын эдилеп, чүве дээш ат-сывын адап алгаштың, ол улустуң аайынче кире бербейн. Ам ол ынчангаш дем деп чүвени дээрге, ам дем дээрге анаа доо хөй улус чыглып алгаш, доону мынчаар-дыр, доо мынчаар-дыр, ону ураалаары-ла эвес ийин. Бо дээрге шериг, солдаттар эвес, эвес-тир дээрге. Дем деп чүве анаа чүге дээрге тыва кижи тыва боор болза эки. Каяа-даа тыва кижи албан төрелинге, албан доо шыырак кижиге, албан доо кижиге дузалажырында эвес. Бо албан доо дарганың адын тудуп халып турар кижилер эвес. Анаа тыва кижи бөдүүн, кандыг ядыы, кандыг-даа болза, черле четпес, эзирик-элээр кандыг-даа кижиге экини күзеп, экини кылып чоруур болза эки. Бо кижини, ол бо кижиниң чүге дээрге бо доо кижиниң шынарын көөр сен. Доо кижиниң акша-көпеенче көрбес сен. Доо кижиниң, бо кижиниң шын ада-өгбезин, кижизиг, ханы шынарлыг кижи-дир. Бо кижи кортук эвес кижи-дир. Бо кижи дидим кижи-дир. Бо кижиге бо хирени чугаалап турар шыырак кижи-дир бо дээштиң, ол кижини деткиир болза, ол кижи дөмей-ле бо чурттуң ээзи бооп артып каар. Бис оон өскээртен кижилер чедип кээрге, улустуң-на, бо улустуң аайынче кирер болза, бис тос быдаргай чажып чоруур бис, ынчангаш бо бөгүнде өңдейбейн чоруурувус ол-дур ийин. Биске чүү-даа херек чок, чүгле бисти тыва кижизидилге, тыва үлегер домактар-биле тыва чаңчылдар шыдаар. Өске доо чүү-даа шыдавас. Өскээртен эккелген кандыг-даа ындыг үен-даян чүвелер шыдавас. Чүге дээрге тыва кижиниң өкпе-баары, чүрээ, дамыры бо Тыва черинде, дээр аразында дээш, бойдустуң оолдары-дыр силер. Доон-моон келген кылымал кижилер эвес-тир, доон-оон-моон эккелген, чыып каан кижилер эвес бис дээрге анаа. Ынчангаш тыва үлегер домакты көрүңер даан: «Чаңчыл билчир чоок төрел, дылын билчир хан төрел» дээр турган. Ол чүү кандыг кончуг мерген угаан-дыр, көрүңер. Ынчангаштың бис хан төрел чон бис. Боттарывысты аяар карактажып, камгалажып, бот-боттарывыска ындыг каржы болбайн, ол черде мындыг-мындыг деп ара-аразында боттарывыс эде херек кижизидип алыр болза, ам моон ыңай алдырбайн баар.